တၢ်ထုကဖၣ်တယုၢ်လၢအပှဲၤဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤလၢနဖိအဂီၢ်. သုအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့လီၤတမ့ၢ်ဧါ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်. အဆိစံးဘျုးဘၣ်ကစၢ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ်ဒိၣ်မးလၢအပာ်မူပာ်ဂဲၤဒံးယၤ, ဒီးဟ့ၣ်ဒံးယၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢကနီၤလီၤဘၣ်အကလုၢ်ကထါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီစီဆှံအဃိ, ယစံးဘျုးဘၣ်ကစၢ်ယွၤဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဒီးစံးဘျုးဘၣ်စ့ၢ်ကီး သုဝဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ခွါကိးဒံကနီၢ်ဂၤဒဲးလၢ သုကွၢ်, ဒီးဒိကနၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီစီဆှံလၢယနီၤလီၤအီၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤအဃိ, မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤသု, ဒီးမ်သုမၤန့ၢ်အီၣ်ကဲပူၤဒုၣ်ပူၤဒါကိးဒံကနီၢ်ဂၤဒဲးန့ၣ်မ့ၢ် ယတၢ်ဆၢဂ့ၤဒီးဘါထုကဖၣ်လၢသုဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ကတီၢ်ဒီးနၣ်ရံၣ်အဝဲအံၤ, သးအိၣ်ဘါထုကဖၣ်လီၤလီၤဆီဆီတခါလၢနဖိအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတချုးဒံးလၢယဘါထုကဖၣ်လၢနဖိအဂီၢ်ဒံးဘၣ်န့ၣ်, ယသးအိၣ်သိၣ်လိနၤ, ဒီးသးအိၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါနၤဘၣ်ထွဲဒီးတၢ်ဘါထုကဖၣ်လၢနဖိအဂီၢ်ဖုၣ်ကိာ်န့ၣ်လီၤ. ပဝဲဒၣ်မိၢ်ပၢ်တဖၣ် ထီဘိပအဲၣ်ဒိးမၤလၢအဂ့ၤကတၢၢ် လၢပဖိတဖၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ပအဲၣ်ဒိးလၢပဖိတဖၣ်ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ခုသးခု, ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်မၤနၢၤလၢအတၢ်အိၣ်မူအပူၤန့ၣ်လီၤ. ပဆၢထံၣ်လၢပဖိတဖၣ် ကဒိၣ်ထီၣ်လၢနီၢ်ခိဒီးတၢ်ကူၣ်သ့, ဒိၣ်ထီၣ်လၢတၢ်ဘၣ်ယွၤအသးဒီးပှၤကညီအသး, ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဂံၢ်ပှဲၤဘါ, ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ဒူသးဒူ, တၢ်သးကျၢၤမုာ်ဆူၣ်, တၢ်သးခူတလ့ၢ်, ဒီးတၢ်သူၣ်ဂၢၢ်သးကျၢၤန့ၣ်လီၤ. ပဆၢလၢအဝဲသ့ၣ် ကစိာ်ခီပတၢ်စံၣ်စိၤတဲစိၤလၢအဂ့ၤ, လၢပှၤလၢခံတစိၤအဂီၢ်, ဒီးပဆၢမုၢ်လၢ်လၢအတၢ်အိၣ်မူကဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ, အီၣ်ကုၢ်အီၣ်ပှဲၤ, ဒီးမ့ၢ်ပှၤအဲၣ်ထူအဲၣ်ယွၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, မ့ၢ်နသ့ၣ်ညါဧါ, တၢ်ဘါထုကဖၣ်လၢနဖိအဂီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢအရ့ဒိၣ်, မ့ၢ်တၢ်လၢအလီၢ်အိၣ်, ဒီးမ့ၢ်တၢ်လၢအကၢပှ့ၤကၢကလံၤဆံးအါလဲၣ်န့ၣ်ဧါ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ် မ့ၢ်တၢ်ပီးတၢ်လီတခါလၢအလဲလိာ်နဖိအတၢ်အိၣ်မူ, ဒီးမၤစၢၤအဝဲသ့ၣ်, ဒ်သိးအကနာ်န့ၢ်ကစၢ်ယွၤ, အကအဲၣ်ကစၢ်ယွၤ, ဒ်သိးအကအဲၣ်ဘါထုကဖၣ်, ဒီးဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်စူၢ်ဂၢၢ်နာ်ကျၢၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါနဖိတဘျီဘၣ်တဘျီန့ၣ်, လီၤဂာ်ဒ်နဖှံလီၤယွၤအတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါအချံလၢနဖိအတၢ်အိၣ်မူအပူၤန့ၣ်လီၤ. နဖှံလီၤအါအါ, နဖိကဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤအါအါန့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဘၣ်ဆၢဘၣ်ကတီၢ်လၢနဖိအဂီၢ်န့ၣ် ကကဲထီၣ်ဝဲတၢ်အဒိဂ့ၤတဲာ်ဘၣ်လၢနဖိအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. နဖိကစိာ်ခီဝဲနတၢ်ဒိဂ့ၤတဲာ်ဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လၢအတၢ်အိၣ်မူအပူၤဒီတစိၤန့ၣ်လီၤ. နဖိကသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်ဝဲနတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤအီၤအဖျၢၣ်တဖၣ် လၢအတၢ်အိၣ်မူအပူၤတစိၤဒၣ်အီၤန့ၣ်လီၤ. နဖိကထံၣ်မှံဒီးနၢ်ဟူဝဲ နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤအီၤအကလုၢ်သီၣ်တဖၣ်တစိၤလၢအတၢ်အိၣ်မူအပူၤန့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိအဖျၢၣ်ကိးဖျၢၣ်ဒဲးန့ၣ် ကမဲထီၣ်, ကဒိၣ်ထီၣ်, ကဖီထီၣ်, ဒီးကသၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢနဖိအတၢ်အိၣ်မူအပူၤသပှၢ်ကတၢၢ်န့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိကမၤစၢၤနဖိဒ်သိးအကသ့ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်တၢ်, ကသ့အဲၣ်ပှၤလၢအဃၢၤ, ဒီးကကဲထီၣ်ပှၤလၢအသ့ၣ်ညါဆၢက့ၤတၢ်ဘျုးတဂၤန့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိ, ကဘၣ်ကူဘၣ်ဂာ်နဖိအတၢ်အိၣ်မူတစိၤဒၣ်အီၤန့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိ, ကဒုးကဲထီၣ်အီၤပှၤအဲၣ်ထူအဲၣ်ယွၤတဂၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိ, ဒုးကဲထီၣ်အီၤပှၤဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါတဂၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိ, ဒုးကဲထီၣ်အီၤပှၤကူၣ်သ့ကူၣ်ဘၣ်တဂၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိ, ဒုးကဲထီၣ်အီၤပှၤလၢအပှဲၤဒီးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံတဂၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိ, ဒုးကဲထီၣ်အီၤပှၤမၤနၢၤတၢ်တဂၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိ, ဒုးကဲထီၣ်အီၤပှၤမၤတၢ်အဒိၣ်အမုၢ်တဂၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိ, ဒုးကဲထီၣ်အီၤပှၤဂ့ၤပှၤဝါတဂၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိ, ဒုးကဲထီၣ်အီၤပှၤခိၣ်ပှၤနၢ်တဂၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိ, မ့ၢ်တၢ်ထူးတၢ်တီၤတခါလၢအဟးဂီၤတသ့, လီၤမၢ်တန့ၢ်လၢနဖိအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိန့ၣ် မ့ၢ်ယွၤအတၢ်စုကဝဲၤတခါလၢနဟ့ၣ်လီၤနဖိ, ဒ်သိးအကအိၣ်ဒီးနဖိ, ဒီးနဖိကသူအီၤဝဲဖဲတၢ်လိၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိဘၣ်ဆၢဘၣ်ကတီၢ်န့ၣ် ကကဲထီၣ်တၢ်အဒိဂ့ၤတဲာ်ဘၣ်လၢနဖိအဂီၢ်, ဒီးနဖိကမူထွဲမၤထွဲ, ဒီးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤနတၢ်ဒိဂ့ၤတဲာ်ဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤလၢအတၢ်အိၣ်မူတစိၤဒၣ်အီၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးအါန့ၢ်အန့ၣ် ကစၢ်ယွၤကထံၣ် နတၢ်ဒိဂ့ၤတဲာ်ဘၣ်လၢနဖိအဂီၢ်အဝဲအံၤ, ဒီးအဝဲကဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤနၤ, ဒီးစံးဆၢဝဲနတၢ်ထုကဖၣ်လၢနဖိအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, ဒီးနကသံကွၢ်ဘၣ်ဖုး, ဘၣ်မနုၤအဃိယကဘၣ်ဘါထုကဖၣ်လၢယဖိအဂီၢ်လဲၣ်. ဒီးတၢ်စံးဆၢမ့ၢ်ဒ်အံၤန့ၣ်လီၤ. တၢ, ဒ်မိၢ်ပၢ်တဂၤအသိး, နကဘၣ်သ့ၣ်ညါလၢနဖိန့ၣ် မ့ၢ်ယွၤဟ့ၣ်သါနၤန့ၣ်လီၤ. ဒ်မိၢ်ပၢ်တဂၤအသိး, နကဘၣ်သ့ၣ်ညါလၢနဖိန့ၣ် တမ့ၢ်နတၢ်ဘၣ်, နတတ့လီၤအီၤဘၣ်, ဒီးနကွၢ်ထွဲဒုးဒိၣ်ထီၣ်အီၤလၢနဂံၢ်နဘါတသ့ဘၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. နကြၢးအၢၣ်လီၤထွဲလၢ နဖိန့ၣ် မ့ၢ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်သါနၤလိၤလိၤန့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံ, စံးထီၣ်ပတြၢၤ ယူၢ် 127 အဆၢဖိ 3, ကွၢ်ကွၢ်, ပဖိပလံၤန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်န့ၢ်သါဟဲလၢယွၤလီၤ. ဒီးပှၤဒၢလီၢ်အတၤသၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်အဘူးအလဲလီၤ. လံာ်စီဆှံဖဲအံၤတဲဘၣ်ပှၤလၢ တၢ်လၢပဖိန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်န့ၢ်သါဟဲလၢယွၤအအိၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ တၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိဘၣ်ဆၢဘၣ်ကတီၢ် မ့ၢ်ကျဲတဘိလၢအဒုးနဲၣ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ နသ့ၣ်ညါအၢၣ်လီၤနဲဒၣ်လၢဖိလၢအအိၣ်ဒီးနၤခဲအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢအဟဲလၢကစၢ်ယွၤအအိၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘါထုကဖၣ်လၢနဖိအဂီၢ်တလီၢ်လီၢ်တလီၢ်လီၢ်အံၤ မ့ၢ်ကျဲတဘိလၢအဒုးနဲၣ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ နဖိအဝဲအံၤ မ့ၢ်ယွၤအတၢ်အဃိ နဃ့န့ၢ်တၢ်ဟ့ၣ်ကူၣ်ဟ့ၣ်ဖးလၢကစၢ်ယွၤအအိၣ် ဒ်သိးအကမၤစၢၤနၤလၢနကဘၣ်ကွၢ်ထွဲအဝဲသ့ၣ်ဒ်လဲၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ခံ, ဒ်မိၢ်ပၢ်တဂၤအသိး နအိၣ်ဒီးမူဒါလၢနကဘၣ်ဒုးနဲၣ်တၢ်အဒိဂ့ၤတဲာ်ဘၣ်လၢနဖိအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်မိၢ်ပၢ်တဂၤအသိး နကဘၣ်သ့ၣ်ညါလၢကစၢ်ယွၤနာ်န့ၢ်နၤအဃိ ဟ့ၣ်န့ၢ်သါနၤလၢနဖိတဖၣ်, လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ နကဘၣ်သ့ၣ်ညါလၢနအိၣ်ဒီးမူဒါလၢနကဘၣ်ဒုးနဲၣ်အဝဲသ့ၣ်လၢတၢ်အဒိဂ့ၤတဲာ်ဘၣ် လီၤလီၤဆီဆီတခါလၢအမ့ၢ်ဝဲ တၢ်ဘါထုကဖၣ်လၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံ, ကတိၤဒိ အဆၢဒိၣ် 22 အဆၢဖိ 6, ဆှၢဖိဒံဖိသၣ်လၢအကျဲဧိၤကပူၤန့ၣ်တက့ၢ်. ဒီးတုၤအသးပှၢ်ဒီး တဟးဖးဒီးအီၤဘၣ်. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, လံာ်စီဆှံဖဲအံၤတဲဘၣ်ပှၤလၢ ပဝဲဒၣ်မိၢ်ပၢ်တဖၣ် ပကဘၣ်ဆှၢပဖိလၢကျဲမ့ၢ်ကျဲတီ, ဒ်သိးပဖိသုတသးပ့ၤနီၣ်ဝဲတုၤလၢအသးပှၢ်တစုဒၣ်လဲာ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ တၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိဘၣ်ဆၢဘၣ်ကတီၢ် မ့ၢ်ဝဲတၢ်အဒိဂ့ၤတဲာ်ဘၣ်တခါလၢနဒုးနဲၣ်နဖိန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိဘၣ်ဆၢဘၣ်ကတီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲနဒုးနဲၣ်နဖိလၢနအဲၣ်ဘၣ်အဝဲသ့ၣ် ဒီးသူၣ်အိၣ်သးအိၣ်ဘၣ်အဝဲသ့ၣ်ဆံးအါလဲၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိဘၣ်ဆၢဘၣ်ကတီၢ် မ့ၢ်တၢ်အုၣ်အသးလၢအဂ့ၤတခါလၢနဖိထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢနမ့ၢ်ပှၤအဲၣ်ထူအဲၣ်ယွၤတဂၤ, ဒီးပှၤသန့ၤအသးလၢယွၤတဂၤန့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိဘၣ်ဆၢဘၣ်ကတီၢ်အဝဲအံၤ ကအိၣ်စဲထီဃာ်လၢနဖိအတၢ်အိၣ်မူပူၤတစိၤဒၣ်အီၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤမ့ၢ်တၢ်အဒိဂ့ၤတဲာ်ဘၣ်အဂ့ၤကတၢၢ်တခါလၢနကြၢးပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်နဖိန့ၣ်လီၤ. သၢ, ဒ်မိၢ်ပၢ်တဂၤအသိး နကဘၣ်သ့ၣ်ညါလၢနဖိန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢအကစိာ်ခီနတၢ်စံၣ်စိၤဆူညါန့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, ဒ်မိၢ်ပၢ်တဂၤအသိး တၢ်သ့ၣ်ညါအၢၣ်လီၤလၢပဖိန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢယွၤဟ့ၣ်န့ၢ်သါပှၤ, ပကဘၣ်ကဲထီၣ်တၢ်အဒိဂ့ၤတဲာ်ဘၣ်လၢအဂီၢ်, ဒီးအဝဲသ့ၣ်ကစိာ်ခီဝဲ ပတၢ်စံၣ်စိၤဆူပှၤလၢခံတစိၤန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢအရ့ဒိၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. နဖိကဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤအဂီၢ် ဒိးသန့ၤထီၣ်အသးလၢနတၢ်ထုကဖၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ. နဖိကကဲထီၣ်ပှၤအဲၣ်ထူအဲၣ်ယွၤတဂၤအဂီၢ် ဒိးသန့ၤထီၣ်အသးလၢနတၢ်ထုကဖၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ. နဖိကစိာ်ခီနတၢ်စံၣ်စိၤလၢအဂ့ၤ ဆူပှၤလၢခံတစိၤကသ့အဂီၢ် ဒိးသန့ၤထီၣ်အသးလၢနတၢ်ထုကဖၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ. နဖိအတၢ်အိၣ်မူကလဲၤအသးဘၣ်ဘျိးဘၣ်ဒါအဂီၢ် ဒိးသန့ၤထီၣ်အသးလၢနတၢ်ထုကဖၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံ, စံးထီၣ်ပတြၢၤ ယူၢ် 127 အဆၢဖိ 4, ဒ်ပျၢ်ဧိၤစၢ်ဧိၤလၢပှၤအဆူၣ်အစုပူၤအသိးန့ၣ် ပှၤသးစၢ်အဖိမ့ၢ်ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ. လံာ်စီဆှံဖဲအံၤတဲဘၣ်ပှၤလၢ ပဝဲဒၣ်မိၢ်ပၢ်တဖၣ် ပမ့ၢ်ဝဲပှၤခးချံၣ်ဖိလၢအဂံၢ်ဆူၣ်ဘါဆူၣ်တဂၤန့ၣ်လီၤ. ပဖိန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်ပျၢ်အသိးန့ၣ်လီၤ. ပျၢ်တဘ့ၣ် ကလဲၤတၢ်ဘျၢဘျၢ, ကလဲၤတုၤဆူတၢ်ပာ်ပနီၣ်အလီၢ်, ဒိးသန့ၤထီၣ်အသးလၢပှၤခးချံၣ်ဖိတဂၤအဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ တၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိဘၣ်ဆၢဘၣ်ကတီၢ် ကဆှၢတုၤအီၤဆူတၢ်ပာ်ပနီၣ်အလီၢ်, ကဒုးကဲထီၣ်အီၤပှၤတဂၤလၢအလဲၤတၢ်ဘျၢဘျၢ, ပှၤတဂၤလၢအတမၤဒၢကံၢ်ဒၢကူအကျဲ, ဒီးပှၤတဂၤလၢအကစိာ်ခီပတၢ်စံၣ်စိၤတဲစိၤလၢအဂ့ၤ ဆူပှၤလၢခံတစိၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိဘၣ်ဆၢဘၣ်ကတီၢ် ကဒုးကဲထီၣ်စ့ၢ်ကီးနၤပှၤခးချံၣ်ဖိလၢအဂံၢ်ဆူၣ်ဘါဆူၣ် လၢအစုတီတဂၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်အံၤအခီပညီမ့ၢ်ဝဲ ကစၢ်ယွၤကဒိကနၣ်နတၢ်ထုကဖၣ်, ဒီးစိာ်ဆှၢမၤစၢၤနဖိဒ်သိးအကလဲၤတၢ်တုၤဆူအဖီတၢၢ် တၢ်ပနီၣ်အလီၢ်လၢအပာ်လီၤဝဲလၢနဖိအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. လွံၢ်, ဒ်မိၢ်ပၢ်တဂၤအသိး နကဘၣ်အိၣ်ဒီးသးလၢပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်နဖိလၢတၢ်ဂ့ၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, ဒ်မိၢ်ပၢ်တဂၤအသိး, နကြၢးပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်နဖိလၢကစၢ်ယွၤ, နကြၢးပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်နဖိလၢတၢ်အဲၣ်ထူအဲၣ်ယွၤ, နကြၢးပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်နဖိလၢတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ, နကြၢးပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်နဖိလၢတၢ်သူၣ်ခုသးခု, နကြၢးပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်နဖိလၢတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်, နကြၢးပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်နဖိလၢတၢ်သ့ၣ်နီၣ်လၢအဂ့ၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. မိၢ်ပၢ်အါဒံအါဂၤ ပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်အဖိလၢတၢ်သူၣ်ခၣ်သးခၣ်, တၢ်သူၣ်ဟးဂူာ်သးဟးဂီၤ, တၢ်သူၣ်ပျံၤသးဖုး, တၢ်တအဲၣ်ထူအဲၣ်ယွၤ, တၢ်သူၣ်အ့ၣ်န့ၢ်သးအ့ၣ်န့ၢ်, ဒီးမိၢ်ပၢ်အါ ဂၤပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်အဖိလၢတၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအပူၤလီၤန့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံ ကတိၤဒိအဆၢဒိၣ် 13 အဆၢဖိ 22, ပှၤအဂ့ၤဟ့ၣ်သါတၢ်လၢအဖိတဖၣ်အဖိတဖၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိ အစုလီၢ်ခီၣ်ခိၣ်အိၣ်ပာ်ဝဲလၢပှၤတီပှၤလိၤအဂီၢ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, လံာ်စီဆှံဖဲအံၤတဲဘၣ်ပှၤလၢ တၢ်လၢပှၤတီပှၤလိၤန့ၣ် ပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်အဖိလၢတၢ်ထူးတၢ်တီၤ, ဒီးတၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်တၢ်လၢပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိန့ၣ် အတၢ်ဂ့ၤလၢအကပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်အဖိအဂီၢ်တၢ်တအိၣ်နီတမံၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်လၢအပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်အဖိန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲထဲတၢ်ဖှီၣ်တၢ်ယာ်, ဒီးတၢ်တတၢာ်တနါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်အံၤအခီပညီဒ်လဲၣ်. တၢ်အံၤအခီပညီမ့ၢ်ဝဲ မိၢ်ပၢ်လၢအမ့ၢ်ပှၤတီပှၤလိၤဖဲအံၤစံးတၢ်န့ၣ်မ့ၢ်ဝဲ ပှၤအဲၣ်ယွၤကွံယွၤ, ပှၤနာ်န့ၢ်ကစၢ်ယွၤ, ပှၤစူၢ်ထူနာ်ယွၤ, ဒီးပှၤလၢအအဲၣ်ဘါထုကဖၣ်သူသကိးတၢ်ဆၢကတီၢ်ဒီးကစၢ်ယွၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤဒ်အံၤအသိးတဖၣ် ကအိၣ်ဒီးယွၤအတၢ်ကူၣ်သ့, ဒီးကွၢ်ထွဲတၢ်လၢယွၤဟ့ၣ်လီၤအီၤတဖၣ်ဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ထူးတၢ်တီၤ, တၢ်သ့တၢ်ဘၣ်, ဒီးတၢ်စုလီၢ်ခီၣ်ခိၣ်လၢယွၤဟ့ၣ်လီၤအီၤတဖၣ် ကွၢ်ထွဲဝဲဂ့ၤဂ့ၤ, သူဝဲဂ့ၤဂ့ၤ, ဒီးအါန့ၢ်အန့ၣ် မၤအါထီၣ်ဝဲ, ဒီးပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်က့ၤဝဲဆူအဖိအလံၤ ပှၤလၢခံတစိၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်လၢအပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်က့ၤအဖိအလံၤတဖၣ်ကမ့ၢ်ဝဲ တၢ်ထူးတၢ်တီၤ, တၢ်စုလီၢ်ခီၣ်ခိၣ်, တၢ်သ့တၢ်ဘၣ်, တၢ်ကူၣ်ဘၣ်ဖးသ့, တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ, တၢ်ဃူတၢ်ဖိး, ဒီးတၢ်သူၣ်ဖှံသးညီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. မိၢ်ပၢ်လၢအမ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိဖဲအံၤအခီပညီမ့ၢ်ဝဲ ပှၤလၢအတအဲၣ်ထူအဲၣ်ယွၤ, ပှၤတနာ်န့ၢ်ကစၢ်ယွၤ, ပှၤတစူၢ်ထူတနာ်ယွၤ, ဒီးပှၤတအဲၣ်သူတၢ်ဆၢကတီၢ်ဒီးကစၢ်ယွၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. မိၢ်ပၢ်ဒ်အံၤအသိးတဖၣ် တအိၣ်ဒီးယွၤအတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ဘၣ်အဃိ, တၢ်လၢယွၤဟ့ၣ်လီၤအီၤတဖၣ် တအံးထွဲကွၢ်ထွဲဝဲဂ့ၤဂ့ၤ, တသူဝဲဂ့ၤဂ့ၤအိၣ်ဒီးယွၤအတၢ်ကူၣ်သ့, ဒီးအါန့ၢ်အန့ၣ် တၢ်လၢယွၤဟ့ၣ်လီၤအီၤတဖၣ်မၤဟါမၢ်ကွံာ်ဝဲ, မ့တမ့ၢ်သူဒၣ်ဝဲလၢအနီၢ်ကစၢ်အဂီၢ်အဃိ, တၢ်ဂ့ၤလၢအကပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်က့ၤအဖိအလံၤ တအိၣ်နီတမံၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်လၢအကပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်က့ၤအဖိန့ၣ် ကမ့ၢ်ဝဲတၢ်ဖှီၣ်တၢ်ယာ်, တၢ်သူၣ်ခၣ်သးခၣ်, ဒီးနီၢ်ခိနီၢ်သးတၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအပူၤလီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ယဲၢ်, ဒ်မိၢ်ပၢ်တဂၤအသိး, နကြၢးအိၣ်ဒီးသးလၢဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါနဖိတဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, ပဝဲဒၣ်မိၢ်ပၢ်တဖၣ်, မ်ပကအိၣ်ဒီးသးလၢဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါပဖိ, ဆၢလၢပဖိအတၢ်အိၣ်မူကလဲၤထီၣ်လဲၤထီ, ဆၢလၢပဖိကဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ, ဆၢလၢပဖိကလဲၤထီၣ်လဲၤထီ, ဆၢလၢပဖိကအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, ဒီးဆၢလၢပဖိကမၤန့ၢ်အီၣ်ကဲပူၤဒုၣ်ပူၤဒါန့ၣ်တက့ၢ်. ဒီးဒ်သိးဒီးပဖိကဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါအဂီၢ်, ပဖိအတၢ်အိၣ်မူကလဲၤထီၣ်လဲၤထီအဂီၢ်, ပဖိကအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့အဂီၢ်, ပဖိကမၤန့ၢ်အီၣ်ကဲပူၤဒုၣ်ပူၤဒါအဂီၢ်, ဒိးသန့ၤထီၣ်အသးလၢပဝဲဒၣ်မိၢ်ပၢ်တဖၣ်အဖီခိၣ်, လီၤဆီဒၣ်တၢ်, ပတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ, ပတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သး, ပတၢ်စံးတၢ်ကတိၤ, ပတၢ်အဲၣ်ထူအဲၣ်ယွၤ, ဒီးပတၢ်ဘါထုကဖၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံ, လွံၢ်မိၤၡ့အဆၢဒိၣ် 6 အဆၢဖိ 23 တုၤလၢ 26, ကတိၤတၢ်ဒီးစီၤအၤရိၣ်အဖိခွါတဖၣ်ဒီးစံး, သုဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤပှၤအံၣ်စရ့လးဖိဒ်အံၤ, စံးဘၣ်အီၤ, မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤနၤဒီးကွၢ်က့ၤနၤတက့ၢ်. မ်ယွၤဒုးကပီၤထီၣ်နၤလၢအမဲာ်, ဒီးဒုးဘၣ်နၤလၢအဘျုးအဖှိၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤပာ်ထီၣ်အမဲာ်လၢနလိၤ, ဒီးဟ့ၣ်လီၤနၤတၢ်ဃူတၢ်ဖိးတက့ၢ်. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, လံာ်စီဆှံဖဲအံၤတဲဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ကစၢ်ယွၤသိၣ်လိဝဲဒၣ်စီၤအၤဟရိၣ်ဒီးအဖိခွါ လၢအကဲခိၣ်ကဲနၢ်တဖၣ် ဒ်သိးအကဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါဝဲဒၣ်ပှၤအံၣ်စရ့လးဖိတဖၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ်လီၤ. ခီဖျိနဖိတဖၣ်မ့ၢ်ပှၤလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤ, နအိၣ်ဒီးမူဒါလၢအဖီခိၣ်, ဒီးနကဘၣ်ပၢအီၤဆှၢအီၤအဃိ, နကဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါဝဲဒၣ်အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ, မ့ၢ်တၢ်အရ့ဒိၣ်ဒိၣ်မးလၢနကဘၣ်ဆဲးကျိးဒီးကစၢ်ယွၤ, ဒ်သိးအကတဲဘၣ်နၤ နကဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါနဖိဒ်လဲၣ်ကသ့အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. နဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါနဖိ, ဒီးသူတၢ်ကတိၤလၢကစၢ်ယွၤတဲဘၣ်စီၤအၤဟရိၣ်တဖၣ်သ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. နကွၢ်နဖိအမဲာ်လိၤလိၤဒီးနစံးဘၣ်အီၤဒ်အံၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ယဖိဧၢ, မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤနၤတက့ၢ်. မ်ယွၤကွၢ်ထွဲနၤတက့ၢ်. မ်ယွၤဒုးကပီၤထီၣ်နၤလၢအမဲာ်တက့ၢ်. မ်ယွၤဒုးဘၣ်နၤလၢအဘျုးအဖှိၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤပာ်ထီၣ်အမဲာ်လၢနလိၤတက့ၢ်. မ်ယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤလၢတၢ်ဃူတၢ်ဖိးတက့ၢ်. ယဖိဧၢ, ယအဲၣ်နၤဒိၣ်မးလီၤ. ယထံၣ်လၢနအိၣ်ဒီးတၢ်လၤအါမးလီၤ. ယထံၣ်လၢနအိၣ်ဒီးတၢ်သ့တၢ်ဘၣ်အါမံၤလီၤ. ယအိၣ်လၢနလီၢ်ခံဒီးဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤနၤထီဘိန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါနဖိလၢတၢ်ကတိၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ဘၣ်ဆၢဘၣ်ကတီၢ်န့ၣ် ကဒုးသ့ၣ်ညါနဖိလၢနအဲၣ်ဘၣ်အီၤ, နနာ်န့ၢ်အီၤ, နပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤအီၤ, ဒီးနဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤအီၤန့ၣ်လီၤ. နတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါနဖိဒ်အံၤ, ကမၤဆူၣ်ထီၣ်နဖိအသးအဂံၢ်ဘါ, ကမၤဂ့ၤထီၣ်နဖိအတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်, ကမၤဂ့ၤထီၣ်နဖိအတၢ်နာ်န့ၢ်လီၤသးလၢကစၢ်ယွၤအပူၤ, ကမၤဂ့ၤထီၣ်နဖိအတၢ်ဘၣ်ထွဲဒီးနၤ, ကမၤဂ့ၤထီၣ်နဖိအသးသဟီၣ်, ဒ်သိးအကသ့ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်တၢ်ကီတၢ်ခဲအိၣ်ဒီးတၢ်သူၣ်ဒူသးဒူ, ကမၤစၢၤနဖိဒ်သိးအကအိၣ်ဒီးတၢ်သးစွံကတုာ်, ဒီးကသ့ပာ်ဖျါထီၣ်တၢ်လၢ်လၢအအိၣ်ဒီးအီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, ခဲအံၤယကဘါထုကဖၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤနဖိန့ၣ်လီၤ. လူၤကၣ်အဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 52, ဒီးယ့ၣ်ၡူးဒိၣ်ထီၣ်လၢတၢ်ကူၣ်သ့, ဒီးလၢအနီၢ်ခိ, ဒီးလၢတၢ်ဘၣ်ယွၤအသး, ဒီးပှၤကညီအသးလီၤ. ယဘါထုကဖၣ်လၢယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အမံၤစီဆှံ, မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်ကူၣ်သ့န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤမၤပှဲၤနဖိဒီးတၢ်ကူၣ်သ့, မ်ယွၤဟ့ၣ်လီၤနဖိလၢသးလၢဆၢမၤလိတၢ်, ဒီးဒိၣ်ထီၣ်ထီထီၣ်, မ်နဖိလၢပှဲၤဒီးနီၢ်ခိတၢ်ကူၣ်သ့ကူၣ်ဘၣ်, ဒီးနီၢ်သးတၢ်ကူၣ်သ့ကူၣ်ဘၣ်, ဒီးမ်နဖိလၢပှဲၤဒီးတၢ်ကူၣ်သ့စီဆှံလၢအဟဲလၢကစၢ်ယွၤအအိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. ဒီးမ်နဖိမၤတၢ်ဆၢတဲာ်အိၣ်ဒီးတၢ်ကူၣ်သ့လၢယွၤဟ့ၣ်လီၤအီၤတဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးနီၢ်ခိတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့န့ၣ်တက့ၢ်. မ်နီၢ်ခိစးထီၣ်လၢနဖိအခိၣ်, တုၤလီၤလၢအခီၣ်, အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ဒီးမၤတၢ်ဂ့ၤဂ့ၤန့ၣ်တက့ၢ်. မ်နဖိအဃံကိးဘိဒဲး, အထူၣ်ကိးဘိဒဲး, အသွံၣ်ကျိၤကိးဘိဒဲး, အခိၣ်နူာ်, အတၢ်နၢ်ဟူအကျိၤအကျဲ, အတၢ်ထံၣ်အကျိၤအကျဲ, အတၢ်စံးတၢ်ကတိၤအကျိၤအကျဲ, ဒီးက့ၢ်ဂီၤဒွဲလၢအအိၣ်လၢနဖိအပူၤခဲလၢာ်, အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, ဒီးမၤတၢ်ဂ့ၤဂ့ၤန့ၣ်တက့ၢ်. မ်နဖိအတၢ်ဆိကမိၣ်, အတၢ်စံးတၢ်ကတိၤ, ဒီးအသးတၢ်တူၢ်ဘၣ်ခီၣ်ဘၣ်အကျိၤအကျဲခဲလၢာ် အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, မၤတၢ်ဂ့ၤဂ့ၤ, ဒီးဃူဃူလီၤပလိာ်ဒီးကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီစီဆှံန့ၣ်တက့ၢ်. မ်နဖိအနီၢ်ခိ, လၢအမ့ၢ်ယွၤအတၢ်လုၢ်ဟံၣ်အဝဲအံၤ, ကဆှဲကဆှီ, အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, ဒီးမၤတၢ်ဘၣ်လီၤဘၣ်စးဂ့ၤဂ့ၤန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးနီၢ်သးတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့တက့ၢ်. မ်နဖိဃုထၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဒ်အမ့ၢ်အတၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤအကစၢ်တက့ၢ်. မ်နဖိအတၢ်အိၣ်မူဘၣ်ကစၢ်ယွၤအသးတက့ၢ်. မ်နဖိဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ဒူသးဒူ, တၢ်သးကျၢၤမုာ်ဆှု, တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ, တၢ်ဃူတၢ်ဖိး, တၢ်သူၣ်ခုသးခု, ဒီးတၢ်နာ်န့ၢ်ကစၢ်ယွၤန့ၣ်တက့ၢ်. မ်နဖိအနီၢ်သးအိၣ်ဂံၢ်အိၣ်ဘါ, ဒီးအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့တက့ၢ်. မ်နဖိအနီၢ်သးဒိးန့ၢ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီ, လၢအမ့ၢ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါလၢနအိၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်နဖိအနီၢ်သးသူၣ်ခုသးခု, ဒီးသူၣ်ဖှံသးညီလၢကစၢ်ယွၤအပူၤတဘိယူၢ်ဃီတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်ဘၣ်ယွၤအသးတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် အဲၣ်ကစၢ်ယွၤတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် အိၣ်မူတီတီလိၤလိၤ, ဒ်ယွၤအကလုၢ်ကထါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီစီဆှံအိၣ်ဝဲအသိးန့ၣ်တက့ၢ်. မ်နဖိအတၢ်အိၣ်မူဘၣ်ယွၤအသးတက့ၢ်. မ်ယွၤဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးနဖိအတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးနဖိအတၢ်စံးတၢ်ကတိၤတဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးနဖိအတၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးနဖိအတၢ်ဆိကမိၣ်ဆိကမးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးနဖိ, ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤအီၤတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်စ့ၢ်ကီးလၢတၢ်ဘၣ်ပှၤကညီအသးန့ၣ်တက့ၢ်. မ်နဖိအလုၢ်အလၢ်, ဒီးအတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤထုးန့ၢ်ပှၤဂၤအသးတက့ၢ်. မ်နဖိအတၢ်စံးတၢ်ကတိၤ, ဒီးအတၢ်ပာ်မဲာ်ပာ်နါ, ဒုးသးခုပှၤဂၤအသးတက့ၢ်. မ်နဖိအတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သး, ဒီးအတၢ်အိၣ်ထီအိၣ်လီၤ, ကဲထီၣ်တၢ်ကွၢ်လိလၢပှၤဂၤအဂီၢ်တက့ၢ်. မ်နဖိအသကဲးပဝး, ဒီးအတၢ်သူၣ်ဂ့ၤသးဝါ, ကဲထီၣ်တၢ်မၤလိလၢပှၤဂၤအဂီၢ်တက့ၢ်. မ်ပှၤဂုၤပှၤဂၤအဲၣ်ဘၣ်နဖိ, ဒီးကဲတံၤကဲသကိးအဂ့ၤလၢအဂီၢ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒီးတံၤသကိးလၢအဂ့ၤ, ဒီးဆၢမၤစၢၤအီၤတဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ပှၤဂုၤပှၤဂၤအဲၣ်ဘၣ်အီၤ, သးကညီၤအီၤ, မၤစၢၤအီၤ, ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါအီၤ, ထုးစုနဲၣ်ကျဲအီၤလၢတၢ်ဂ့ၤ, ဒီးဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤအီၤန့ၣ်တက့ၢ်. မးသဲအဆၢဒိၣ် 19 အဆၢဖိ 14, ဒီးယ့ၣ်ၡူးစံးဝဲဒၣ်, ပျဲဖိသၣ်န့ၣ်တက့ၢ်, ဒီးသုတတြီအဟဲဆူယအိၣ်တဂ့ၤ. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, မူခိၣ်အဘီဖိမုၢ်ဖိ မ့ၢ်ပှၤဒ်န့ၣ်အသိးတဖၣ်လီၤ. ယဘါထုကဖၣ်လၢယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အမံၤစီဆှံ, မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် အဲၣ်ထီၣ်သရိာ်စိမိၤတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် အဲၣ်ဖးကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ကဆှဲသးကဆှီတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် လဲၤခီဖျိပလၢၢ်ဘၣ်မူခိၣ်အဘီအမုၢ်အကဒုကိးနံၤဒဲး လၢအတၢ်အိၣ်မူအပူၤန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် သးဆၢန့ၢ်တၢ်လၢထးခီ လၢအမ့ၢ်မူခိၣ်ဘီမုၢ်ဒီးတၢ်လီၤထူလီၤယိာ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် အသးစဲဘူးဒီးကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် အသးစဲဘူးဒီးကစၢ်ယွၤတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် အတၢ်အိၣ်မူဃူဃူလီၤပလိာ်ဒီးကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီစီဆှံန့ၣ်တက့ၢ်. ဒ်လံာ်ထါစံးထီၣ်ပတြၢၤအယုၢ် 122 စံးဝဲအသိး, မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်အဲၣ်ယွၤပျံၤယွၤန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်လၢတၢ်ဒိကနၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ, ဒီးသးခုမူထွဲမၤထွဲယွၤအတၢ်မၤလိာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ကဲထီၣ်တၢ်ခိၣ်တၢ်နၢ်လၢပှၤသဝၢအပူၤ, မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ကဲထီၣ်တၢ်ခိၣ်တၢ်နၢ်လၢပှၤကလုာ်အကျါ, ဒီးမ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ကဲထီၣ်တၢ်ခိၣ်တၢ်နၢ်လၢထံကီၢ်အဂီၢ်တက့ၢ်. မ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ်ဒီးတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါအိၣ်လၢနဖိအလိၤ, ဒီးလူၤပိာ်အခံတစိၤဒၣ်အီၤန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဘီၣ်ထီၣ်ညီထီၣ်လၢနီၢ်ခိဒီးလၢသူၣ်လၢသးတက့ၢ်. မ်ယွၤအတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါအိၣ်လၢနဖိသ့ၣ်တဖၣ်အဟံၣ်ပူၤတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ဂၢၢ်သးကျၢၤ, တၢ်သးကျၢၤမုဆှု, ဒီးတၢ်သးခူတလ့ၢ်တက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ကညီၤသးကညီၤ, တၢ်သူၣ်အိၣ်သးအိၣ်, ဒီးမ်အကဲထီၣ်တၢ်မၤစၢၤလၢပှၤဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်တဖၣ်အဂီၢ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် မၤနၢၤအဒုၣ်အဒါ, မၤနၢၤတၢ်လ့ပစီ, မၤနၢၤတၢ်လံၣ်တၢ်လီ, ဒီးမၤနၢၤတၢ်တတီတလိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤဒီးသန့ၤအသးလၢယွၤတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ, တၢ်စိတၢ်ကမီၤ, ဒီးတၢ်သူၣ်ဂၢၢ်သးကျၢၤန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ပှၤလၢအဃၢၤဒီးအသမူသကိးတဖၣ် သ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤအတၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါဒီးအဲၣ်ဘၣ်အီၤတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ဒူသးဒူ, ဒီးမ်အသးအိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤ ဒီးသန့ၤအသးလၢယွၤတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးသးလၢအဟ့ၣ်ညီတၢ်, ဒီးထူးထီၣ်တီၤထီၣ်တက့ၢ်. ဒ်လံာ်ထါစံးထီၣ်ပတြၢၤအယုၢ် 23 စံးဝဲအသိး, မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် သန့ၤအသးလၢယွၤ, ဒ်သိဖိသန့ၤအသးလၢပှၤကွၢ်သိအအိၣ်အသိးန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤအတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤလၢမူခိၣ် ယွၤလီၤဆူနဖိအလိၤတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ထံၣ်န့ၢ်တၢ်အိၣ်ဘှံးအိၣ်သါလၢယွၤအပူၤတက့ၢ်. မ်ဖိလၢယွၤဟ့ၣ်လီၤနၤတဖၣ် ထံၣ်န့ၢ်တၢ်သူၣ်ကဆှဲသးကဆှီလၢယွၤအပူၤတက့ၢ်. မ်တၢ်တီတၢ်လိၤကစၢ်ယွၤ ဆှၢနဖိလၢကျဲတီကျဲလိၤအပူၤတက့ၢ်. မ်ယွၤမၤပှဲၤနဖိဒီးတၢ်သူၣ်ဒူသးဒူ ဖဲတၢ်ကီတၢ်ခဲ ဒီးတၢ်တတၢာ်တနါအဆၢကတီၢ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤအသးစီဆှံမၤစၢၤနဖိ ဒီးဒုးဆူၣ်ထီၣ်အီၤဂံၢ်ဘါတဘိယူၢ်ဃီန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤဟ့ၣ်လီၤနဖိလၢတၢ်မၤနၢၤ ဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤလၢအဒုၣ်အဒါအဖီခိၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤမၤပှဲၤနဖိဒီးတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့, တၢ်သ့ၣ်ညါနၢ်ပၢၢ်, ဒီးတၢ်ထံၣ်တၢ်လၢသးအမဲာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤအတၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါ ဒီးတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်လၢနဖိအလိၤ, ဒီးလူၤပိာ်အခံတစိၤဒၣ်အီၤတက့ၢ်. စံးထီၣ်ပတြၢၤအယုၢ် 34 အဆၢဖိ 7, ယွၤအကလူးသူၣ်ဒဲဝးတရံးပှၤလၢအပျံၤအီၤ, ဒီးမၤပူၤမၤဖျဲးအီၤလီၤ. ယဘါထုကဖၣ်လၢယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အမံၤစီဆှံ, မ်ယွၤအကလူးသူၣ်ဒဲဝးတရံးနဖိ, ဒီးကဟုကယာ်အီၤတက့ၢ်. မ်ယွၤအကလူးလဲၤတၢ်လၢနဖိအမဲာ်ညါ, ဒီးမၤပျီန့ၢ်ဘၣ်အကျဲအကပူၤန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ယွၤအကလူးဒီးတၢ်သုးမုၢ်ဂီၢ်မုၢ် ကတဲာ်ကတီၤတၢ်မၤနၢၤအကျဲလၢနဖိအဂီၢ်တဘိယူၢ်ဃီတက့ၢ်. မ်ယွၤခိးတြီကွံာ်တၢ်အၢလၢနဖိတက့ၢ်. ယဘါထုကဖၣ်, ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤနဖိလၢယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အမံၤစီဆှံ, မ်နဖိအတၢ်အိၣ်မူဘီၣ်ထီၣ်ညီထီၣ်လၢနီၢ်ခိဒီးလၢသူၣ်လၢသးတက့ၢ်. မ်နဖိအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့လၢနီၢ်ခိဒီးလၢသူၣ်လၢသးတက့ၢ်. မ်နဖိဒိၣ်ထီၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ဖးသ့, တၢ်သ့ၣ်ညါနၢ်ပၢၢ်, တၢ်သူၣ်ဒူသးဒူ, တၢ်သူၣ်ဂၢၢ်သးကျၢၤ, တၢ်သးကျၢၤမုဆှု, တၢ်သးခူတလ့ၢ်, တၢ်အဲၣ်ယွၤပျံၤယွၤ, တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ, ဒီးတၢ်သးခူတလ့ၢ်န့ၣ်တက့ၢ်. လၢယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အမံၤယဃ့, ဒီးဘါထုကဖၣ်လၢနဖိအဂီၢ်လီၤ. အၤမ့ၣ်. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, တၢ်ထုကဖၣ်အဖျၢၣ်ကိးဖျၢၣ်ဒဲးလၢယဃ့အီၤလၢနဖိအဂီၢ်န့ၣ်, ယနာ်ယဲဒၣ်လၢပၢ်ကစၢ်ယွၤလၢမူခိၣ်နၢ်ဟူဝဲဒီးမၤနီၣ်မၤဃါဝဲ, ဒီးကစံးဆၢဝဲဒၣ်သပှၢ်ကတၢၢ်န့ၣ်လီၤ. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤနၤ, ဒီးအံးထွဲကွၢ်ထွဲနၤ, ဃုာ်ဒီးနပှၤဟံၣ်ဖိဃီဖိကိးဒံကနီၢ်ဂၤဒဲး, တုၤလၢတၢ်လၢတၢ်ပှဲၤတစုတက့ၢ်. မ်ပကတီၤဒီးပတလးမူးပိာ်ခွါ, လၢအမ့ၢ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်, လၢအပှၤတုၤအဒိးသံတ့ၢ်အသးလၢပဂီၢ်တဂၤအံၤ, တုၤတၢ်လၢတၢ်ပှဲၤ, တုၤအဟဲကိးက့ၤပှၤတစုန့ၣ်တက့ၢ်. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, လၢယွၤတၢ်အဲၣ် YouTube channel ဝဲအံၤအပူၤ, နမၤလိသကိးယွၤအကလုၢ်ကထါဒီးယၤသ့, နဘါထုကဖၣ်သကိးဒီးယၤသ့, ဒီးနတၢ်သံကွၢ်, ဒီးတၢ်လၢနအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါအါထီၣ်မ့ၢ်အိၣ်တမံၤမံၤန့ၣ်, နကွဲးလီၤအီၤလၢ comment အပူၤ, လၢလာ်အံၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤနၤတက့ၢ်. အၤမ့ၣ်.